Clase de hoy. En esta ocasión vamos a aprender sobre los animales domésticos en el área guaraní. Mɨmba reta tëta rupigua reta. Animales domésticos. Tenemos aquí al gato, en guaraní se dice mita. Perro, yaɨmba. Burro, mburika. Caballo, kavayu. Vaca, en guaraní, guaka. Oveja, en guaraní, vecha. Tenemos la cabra, en guaraní se dice kapura o kavara. Chancho, en guaraní, kuchi. Gallo, takareo. Gallina, uru. Pavo, kuimbae. Pato, posi. Yasoropai.